Latang guru-guru ata poli toing agu titong Pater Yono, mai one mai SD, SMP, sampe sekola ata mese. Mori, neka koe senggol melosi, neka koe paol dango. Tei uwas kali agu langkas. Tadang koe mai ise darap agu kolang ata pande kolang weki agu wakar. Ranin tacik kan Mori dopo sili laing, kolang bombang dopo sili Yo, toe ma cela sangged gesar, ngaji, momang, agu sangged gor dite sangged taung. Mai ga ite, ba cama-cama gesar, ngaji, momang, agu gor dite so'o, gor one compang nggeluk Morin. Cama-cama ba le nggereta, ba nggerle ranga Morin, one takung Misa nggeluk syukur. Sau uhung agu kudu wengko weki dite. Ai danong ite, du kudut ngo one seminari agu seminari tinggi, nggo tae di amang Beatus: Porong lalong bakok du ngo, lalong rombeng du kole. Ai ho'o de kan ite ga, lalong rombeng. Ngaji dami, porong sedek terus lalong rombeng hitu. Eme persembahan Ekaristi dite, neka hemong kole ami one ngaji, porong berkat dite wengko weki ho'o. Ami kole terus ngaji latang ite. Porong ite terus diberikan kesehatan untuk melaksanakan tugas pelayanan one komunitas Serikat Sabda Allah le Provinsi Ende. Terima kasih. Yo, Mori. Danong agu meden du tamat SD Pater Yono, titong sili Kisol kudut nganceng tingon. Eta Kuwu kudut pande lurus ndatang mangan bekot wa'i leo calang wa'i bana. Ledalero turung cemol. Neho tendeng dami tuka mese, neho joreng dami tuka koe. Kapu lami neho wua pau, naka lami neho wua panang. Ai poli tabis ngasang anak dading sekali. Du tabis, manga sumpa agu janjin bolo ranga umat Serani. Kudut pongos tobon weri one weki agu wakar Mori agu Ngaran. Kudut tabing kambing nai, tabing jubah ai jiri tuang. Stola one bokak, piala bolo rangan, kalik sebate nai, buku Injil hae diding. Mori, tegi dami, neka koe koas neho kota si, behas neho kena. Neka koe nai rambang bali di tuka rambang sua. Neka koe mangan watang lamba ronggo do'ong nggari olon. Neka koe tei mbulit one tuil mbolot nggari olon. Porong siki neho rikang ngasang imbi. Anak neho bakas. Menggan neho legan, cimang neho rimang, neho rimang rana. Tegi kole lami Mori, latang pastor paroki gami agu sangged pastor ata manga ranga bolo altar, lawang suster agu bruder. Mori, teing koe nggirong agu nggaring nai, eme ngo one stasi. Neka koe maels eme lage wae. Neka koe tels eme tuke kebe. Neka koe posos eme lage golo. Teing koe buru ngelos kan, eme ngo pe'ang leso. Tegi kole lami Mori, latang guru-guru ata poli toing agu titong Pater Yono, mai one mai SD, SMP, sampe sekola ata mese. Mori, neka koe senggol melosi, neka koe paol dango. Tei uwas kali agu langkas. Tadang koe mai ise darap agu kolang ata pande kolang weki agu wakar. Ranin tacik kan Mori dopo sili laing, kolang bombang dopo sili roga. Tegi kole lami Mori, latang anak dami one Paroki Denge. Tunggeng koes kali ngo sekola bruder agu suster. Dolong koes kali ngo sekola romo agu sekola Pater Yono. Kut tambang do one paroki ho'o. Tegi kole lami Mori, latang ende ema agu sanggen ase kae gami ata poli awit le Jari, benta le Dewa. Ata mbelos one lebosi, pa'us one ngaung. Mori, neka koe do'ong one golo tobo. Neka koe dait le wa'i. Neka koe tapa one api wara wakar. Neka koe cenggo one api paling nggelok rantang milos. Loto torok sekala agu Mori bobo. Lonto camas kali agu Mori Ngaran one osang ata di'an eta surga. Ema Pastor, hitus torok agu tombo dami, ai ho'os roti agu anggor agu sangged wua lime ata ba dami anak. Condos lami kamping ite one takung Misa Nggeluk. Ai ite ata luju mu'u emas lema, ata letang temba laro jaong dami kudut tombo kamping Mori Wowo, lut torok dami one gula ho'o. Toe reweng kanang lami. Kepok. Yo, Mori. Danong agu meden du tamat SD Pater Yono, titong sili Kisol kudut nganceng tingon, eta Kuwu kudut pande lurus, rantang mangan wekot wa'i leo, calang wa'i bana. Ledalero turung cemol. Neho tendeng dami tuka mese, neho joreng dami tuka koe. Kapu lami neho wua pau, naka lami neho wua pandang. Ai poli tahbis ngasang anak dading se kali. Du tahbis manga sumpa agu janjin bolo rangan umat Serani. Kudut pongos tobon weri one weki agu wakar Mori agu Ngaran. Kudut tabing kambing nain, tabing jubah ai jiri tuang. Stola one bokak, piala bolo rangan, kalik sebate nain, buku Injil hae diding. Mori, tegi dami, neka koe koas nu kota, si behas nu kena. Neka koe nai rambang bali, tuka rambang sua. Neka koe mangan watang lamba ronggo do'ong gari olon. Neka koe tei mbulit one tuil mbolot gari olon. Porong siki nunggu rikal ngasang imbi. Anak neho bakas, menggan nunggu legang, cimang neho rimang, neho rimang rana. Tegi kole lami, Mori, latang pastor paroki gami agu sangged pastor ata manga ranga bolo altar, lawang suster agu bruder. Mori, teing koe nggirong agu nggaring nai eme mo ne stasi. Neka koe maels eme lage wae. Neka koe tels eme tuke kebe. Neka koe posos eme lage golo. Teing koe buru ngelos kan, eme ngopi yang lesu. Tegi kole lami, Mori, latang guru-guru ata poli toing agu titong Pater Yono, mai one mai SD, SMP sampe sekolah ata mese. Mori, neka koe senggol melosi, neka koe paol dango. Tei uwas kali agu langkas. Tadang koe mai ise darap agu kolang ata pande kolang weki agu wakar. Ranin tacik kali, Mori, dopo sili laing, kolang bombang dopo sili roga. Tegi kole lami, Mori, latang anak dami one Paroki Denge. Tunggeng koes kali ngo sekolah bruder agu suster. Dorong koes kali ngo sekolah romo agu sekolah Pater Yono, kut tambang dot one paroki ho'o. Tegi kole lami, Mori, latang ende ema agu sanggen ase kae gami ata poli awit le Jari, benta le Dewa. Ata mbelos one lebosi, pa'us one ngaung. Mori, neka koe do'ong ne golo tobor, neka koe dait le wae. Neka koe tapa one api bara wakar, neka koe cenggo one api pande nggelok rantang nilos. Lonto toroks kali agu Mori Wowo, lonto camas kali agu Mori Ngaran one osang ata di'an eta surga. Ema Pastor, hitus torok agu tombo dami, ai ho'os roti agu anggor agu sangged wua lime ata ba dami anak. Condos lami kamping ite one takung Misa Nggeluk. Ai ite ata luju mu'u emas lema, ata letang temba laro jaong dami kudut tombo kamping Mori Wowo, lut torok dami one gula ho'o. Toe reweng kanang lami. Kepok. Yo. Toe ma cela sangged gesar, ngaji, momang agu sangged gor dite sangged taung. Mai ga ite, ba cama-cama gesar, ngaji, momang agu gor dite so'o, gor one compang nggeluk Morin, cama-cama ba lengrat, ba nggerle rakat Morin, one tapung misa ngeluk syukur ho'o. Akan muncul panggilan-panggilan baru pada hari-hari yang akan datang. Apalagi ome one tam ngajis pastor sot mai bao, ise suster, ise bruder, tambah pengurus KBG. Karena kalau pengurus KBG yang berdoa, selesai ini barang. Hanya ada dua saja, terkabul dan tidak terkabul. Setelah kurang lebih 2-3 bulan lalu, Pater Yono memberitahukan kepada kami bahwa beliau pasti ditahbiskan, suatu kebanggaan dan kebahagiaan buat kami. Gerak cepat panitia membentuk segala sesuatunya, dan terjadilah 3 hari berturut-turut kita bersukacita. Lalu saya kabarkan peristiwa gembira ini ke Pater Rikard di Papua. Dengan penuh kegembiraan dan kebanggaan, Pater Rikard: Oh ya, Madidi, ketua panitia, nanti saya latih kamu tarian Papua. Saya senang. Oh, pertama aku saya senang, tapi saya pikir-pikir, jangan sampai nanti suruh pakai kostum. Wah, berat. Kostum Papua, kita apa tidak, biar yang lain kate. Artinya, di mana pun orang Kende berada pada hari ini, pasti sangat bersukacita, sangat berbangga, sangat berbahagia. Dan itu semua adalah doa, Pater Yono. Itu semua adalah doa kami dengan cara kami masing, dengan cara kami masing-masing. Ada yang dengan cara rengus, ada yang cara cules. Itu semua adalah doa, pujian, dan syukur kami untuk panggilan dite. Karena itu, kami sangat berharap, kami selalu mendoakan untuk keteguhan panggilan dite, sehingga nanti akan tetap menjadi imam selama-lamanya. Amin. Lalu kemudian, neka rabo, kalau misalnya makan siangnya nanti agak terlambat. Orang kalau sukacita itu lupa makan. Pada kesempatan ini juga saya ingin menyampaikan beberapa ucapan terima kasih. Jadi ucapan terima kasih ini tidak pakai nomor urut, karena sekarang sistem terbuka. Ucapan terima kasih yang pertama untuk Pater Yono, terima kasih banyak telah menyerahkan diri untuk menjadi imam Tuhan dan membuat ata Kende di mana saja berada berbangga. Begitu juga dengan umat Paroki Denge pasti berbangga. Pater Yono, imam yang ke-18 dari Paroki Denge, imam kedua dari Kende. Lalu masih ada calon-calon imam berikutnya. Dari Kende di seminari tinggi ada dua, yang KPA satu, yang jadi bruder satu, yang sudah jadi suster dua, sekarang aspiran satu. Eme ngaji dite ca bulan satu kali kontas untuk mereka, pasti beberapa tahun lagi akan ada acara seperti ini lagi di tempat ini. Terima kasih yang kedua, latang tetap ise ende so musi'o, inang daku, ipar daku, weta daku so musi'o. Luar biasa. Mereka sibuk itu sudah sejak satu minggu yang lalu. Bapak Bupati yang tadi ronda, Bapak Bupati, mereka bangun jam 4 pagi. Kalau yang di tempat lain bangun pagi untuk dandan, mereka bangun pagi untuk urus dandang. Luar biasa. Terima kasih banyak. Sering tiba rani dami ketua panitia, tapi ite tetap bekerja dengan sangat baik dan membuat kami semua kenyang. Terima kasih yang kedua kepada Bapak Pastor Paroki yang selalu memberi support kepada kami agar kami tidak putus asa, agar kami tetap semangat dalam untuk ke Pater Ono, semoga panggilan ini dijaga hingga kekal. Ya, jadi seperti yang disampaikan tadi, ini imam yang ke-18. Banyak orang yang akui bahwa wilayah Satar Mese ini orang-orang cerdas karena sering makan ikan laut pantai selatan. Ya, sebagaimana susah untuk mendapatkannya, maka yang masuk juga pasti yang bernas-bernas, yang berkualitas, sehingga menciptakan anak-anak bangsa atau gereja yang cerdas. Ya. Dan buktinya kelihatan, yang cerdas-cerdas ada di sekitar kita. Termasuk kita semua adalah orang yang cerdas. Dan dari sisi gerejanya, imam baru kita satu orang yang cerdas, hasil makan ikan laut pantai selatan. Sahuhung agu kudu wengko weki dite. Ai danong ite, du wukut ngo one seminari, agu seminari tinggi, nggo tae di amang Beatus. Porong lalong bakok du ngom, lalong rombeng du kolem. Ai ho'o de kali ite ga, lalong rombeng, ngaji dami, porong sedek terus lalong rombeng hitu. Eme persembahan Ekaristi ite, neka hemong kole ami one ngaji. Olong berkat di lite wengko ho'o. Ami kole terus ngaji latang ite. Porong ite terus diberikan kesehatan untuk melaksanakan tugas pelayanan one komunitas Serikat Sabda Allah le Provinsi Ende. Terima kasih. Numerasi. Yang kedua, yang istilahnya numerasi, berhitung. Itu masalah anak koe dite leso ho'o. Eme hitung sulit. 3 kali 5 toe bae. Gua mah 3 kali 5.000, 15.000, eme seng. 15 toe eme seng, ai ka Artinya apa? Artinya, ite masa kata tuh, nah, itu sama-sama kue. Tuh yang cari guru kanang, urus anak koe. Tuh yang cari. Jangan lepas tangan. Untuk berhitung, ajar anak-anak berhitung dengan baik. Yang kedua, ajar anak-anak baca tulis dengan baik. Baik, ya. Kalau anak ise manusia ho'o, toe di bae ise baca dengan baik. Toe di bae menulis dengan baik. Bahkan yang kuliah, jangan ada yang tersinggung. Yang kuliah juga masih ada yang tidak bisa membaca dengan baik. Asi tombo masuk kuliah, tombo masuk SD. So'o masuk seminari hitu toe ngance. Itu tara, itu tara bisa jadi berhenti di 20. Ya. Neka gongkap Bapak Ibu guru urusan lite, toe ngance, toe ngance. Lewat sudah. Bapak Ibu guru urus di sekolah, ite ce'e ite le mbaru, urus lite le mbaru. Penting itu semua. Hanya dengan itu akan ada tambahan pastor dari paroki ini. Hanya itu. Eme lipat tangan ite urus kupon keta kin ite, urus sila angka lau mai Hong Kong, lau mai Singapura sio, lau mai Kamboja, kata mah, stop di 20. Stop. Tidak akan tambah. Ya, itu situasi kita hari ini. Ya, kenapa? Lebih baik kita omong pahitnya daripada kita omong manis-manisnya. Ai tombo manis so'o ini. Tombo tahbisan romo hitu. Ata tombo nitu kanang ga, co'o susun musi mai romo. Romo keta kid anak-anak ata kudu, ata kudu ikut jejak de Bapak Romo. Saya kira, Bapak Ibu sekalian, Bapak Mama, neka rabo, am cirang tombo daku, tapi itu ngasang tombo agu anak, ase ka'e, kisah gereja. Kecil, baru ngasang tombo ke tanah. Kita mau omong hari ini apa yang akan kita tata ke depan sehingga paroki ini tetap dapat memberi sumbangan untuk gereja Katolik di dunia. Bukan hanya di Manggarai, bukan hanya di Indonesia, tapi untuk gereja Katolik dunia. Saya kira itu yang saya bisa sampaikan. Bae laku eme bae lite, ite manga denge lite tombo. Mulai baik itu dengan baik laku. Kalau aku itu kalau ada. So, aku kan sama ngaku sekarang serta. Sama mengerti kan. Itu kan hukum aku isi umur. Akan selesai. Terima kasih untuk sangged ite. So'o sekali lagi untuk Pater Ono, kerja di'a, ngaji dami, Bapak Ibu. Terima kasih.